Belun ida ne'ebé akompaña ona ha'u-nia beiala sira durante jerasaun barak. Sira konta mai ha'u katak iha tempu uluk, kada tinan nia sempre fila mai ba tasi-ibun ida-ne'e. Nia hakmatek, forte no fiél ba nia knua. Bainhira tempu to'o nia fila fali atu fó moris ba jerasaun foun. Husi istória sira-ne'e, ha'u komesa hadomi nia. Nia mak lenuk. Ba ha'u, nia la'ós de'it animál tasi. Nia mak ha'u-nia belun. Maibé ohin loron lenuk sai rara liután. Ha'u ta'uk katak loron ida jerasaun tuirmai sei rona de'it istória kona-ba nia. La'ós haree nia ho sira-nia matan rasik. Maske nune'e, ha'u seidauk lakon esperansa. Tanba iha belun ne'ebé hanesan ho ha'u, ne'ebé hadomi, iha paixaun no kontinua luta atu proteje lenuk. Ha'u fiar katak loron ida ha'u-nia belun lenuk sei fila fali ba ita-nia tasi-ibun. Bolu dehan lenuk, mas nia ko'alia ba Fataluku ne'e itipi. Nia bainhira atu bá kaben, nia ida lekang ne'e iha tinan 9 nia bele kaben ona. Tinan ida sisik ne'e tinan 15 nia bele kaben ona. Ida hijau nia to'o 30 tahun maka foin kaben. Ne'ebé bainhira nia atu mai tolun, nia sa'e mai rai-maran, ke'e rai-henek, i tau nia tolun. I depois nia taka fila fali, mak nia bá fali tasi. Mai sira atu mai tolun, nia tenke kaben dala rua ba leten. I maksimal ne'e kaben ne'e dala tolu ka dala haat. Ne'e mak nia foin mai tolun. Maksimal ne'e fulan rua liu, la to'o semana ida nia nakfera ona. Nakfera ita haree maka nia fíziku hanesan saida ona. Nia hanesan bele book an di'ak ona. Ita bele husik ona ba nia natureza, nia habitat. Se ita atu tahan fali entaun orsida ne'e nia bele la hatene nia an. Tanba tuir orijinál ne'e, nia sai mai ne'e, nia sira langsung rona be tasi nia lian, langsung bá tasi. Ameasa boot ne'e ita ema, ambiente, ho tan be animál sira. Animál sira, sira atu, ezemplu, sira atu mai tolun, sira bá ke'e fali foti. Hanesan fahi fuik, asu sira-ne'e. Hanesan be ambiente ita haree be hanesan nia pozisi, nia tolun nia pozisi ne'ebé di'ak, la kona be abrasi. Entaun ne'e, ne'e di'ak. Maibé ita hanesan ami nu'udar konselór, ami monitor nia pozisi, nia tolun di'ak, entaun husik ba nia natureza, nia bá de'it. Mas ta'uk fali tanba asu ho be fahi sira mai ke'e fali. I depois ita ema. Ita bá na'ok tan nia tolun, foti tan, han hotu, nia isin sira dehan ne'e atu bá halo modo, mas loloos ne'e ita para ona ida-ne'e. Ba ekosistema, nia bele hamoos fali ahu-ruin sira. Ahu-ruin sira-ne'e kan bele mota boboot, hanesan erozaun maka'as, ahu-ruin sira-ne'e kan sira mós moris. Sira bá foti buka hahán halo hanesan ne'e. Nia be liman sira be ain sira book-book hanesan ne'e kan nia bele moos fila fali. Ho korrente iha, ahu-ruin ne'e moos tiha, entaun ahu-ruin ne'e bele moris di'ak fali. Ne'ebé ekosistema ne'e ahu-ruin iha, sira mós bele moris di'ak. Tanba ahu-ruin mós bele halo sira-nia ai-han iha. Ba ita ema, se ita kuidadu buat sira-ne'e didi'ak, ba valór ekonomia iha futuru sei di'ak. Ekowisata penyu ne'ebé sira hetan osan. Atu alerta ba sira ne'ebé iha tasi, hotu-hotu hamutuk para proteje ita-nia rikusoin tasi nian. Hanesan lenuk, lenuk ne'e globalmente atu laiha ona. Ne'ebé ita tenke hamutuk para proteje ita-nia rikusoin para futuru ne'e, jerasaun mai ne'e bele hatene, selae hela de'it surat-tahan. Ita kuidadu ita-nia tasi-ibun, lenuk sei mai fó futuru ne'ebé di'ak bainhira ita-nia boot sira halo jestaun ba turizmu iha marina nian. Tanba sá, tanba razaun katak ema na'ok beibeik, foti beibeik, estraga, tan ida-ne'e mak ita be realoka mai fali iha ne'e fatin seguru. Mas tuir loos, labele sai hanesan ne'e. Tanba lenuk ne'e ne'e nia laiha adaptasaun kona-ba be ambiente ninian ne'e. Loloos ne'e ne'e nia tolun rasik, i depois nia nakfera rasik, nia nani ba tasi. Ida-ne'e mak nia vantajen di'ak ba be lenuk. Nia vantajen la di'ak ne'e mak dala barak ita desloka fali. Entaun orsida ita bá husik, tanba nia sei ki'ikoan hela foin sai husi be, foin nakfera. Nia seidauk iha adaptasaun di'ak ida. Ne'e mak ita rai fali kleur mak nia foin bá, entaun nia adapta la di'ak. Kuandu ida-ne'e mak mosu, predadór sei bele han, ikan boboot sei bele han fali nia, tanba nia seidauk hatene be defende nia an rasik. Kuandu nia mai tolun ona, às vezes ita sei haree nia inan, nia inan sei tau tolun hela. Iha balun mós ita bá, ita la toman ona, nia inan bá tiha ona, ita ke'e nia tolun. Mas ida-ne'e, nia kuandu tolun ne'e ne'e, tolun tiha, ita lori mai, mas nia naran sá, nia be tolun ne'e mak ita kuidadu uitoan. Se karik ita la kuidadu, mas nia labele tau, nia labele nakfera. Ne'e mak nia mai tau tolun, ita bá ke'e nia tolun, primeiru ita lori balde ka basia ruma. Ita mós tenke tau rai-henek uitoan ba iha be basia ka balde nia okos. Ne'e tanba saida ita halo hanesan ne'e, ne'e para ita atu ke'e tau nia tolun ne'e, nia labele nakdui. Tenke sukat. Sukat nia be diámetru ne'e ne'e, ho be nia klean ne'e ne'e hira, para depois orsida ita mai ne'e ke'e hanesan ho be nia orijen ke'e ne'e, nia inan ke'e ne'e. Depois mak ita ke'e, iha ne'ebá ita metru kedas, ita sukat kedas nia be klean no nia be luan ne'e ne'e, para depois ita mai ke'e tuir ida-ne'e. Entaun, bainhira ita atu hatuur fali, tau fali lenuk oan ne'e ba iha nia laran. Entaun, ida-ne'e mós hanesan. Oin iha leten, ita kaer oin, oin husi be nia inan mai ne'e mós ita tau kedas oin nia pozisaun halo nu'usá, tau kedas hanesan ne'e. Orsida ita mai tau fali iha be fatin seguru ne'e mós hanesan ne'e. Ke'e kuak, ke'e kuak hotu tiha, ita kari tan be naran sá, rai-henek orijen be ohin iha ne'ebá ita foti ne'e mai tan iha ne'ebá. Depois, iha balde laran mós ita foti, ida ka rua la iha problema, mas ho pozisaun ida ke nafatin hanesan be naran sá. Nia labele tanba ita ke'e rai iha be, rai maran ne'e la hanesan ho be, sira tolun iha ne'ebá ne'e kala. Ne'e mak ita sempre tau rai-henek mós. Tau rai-henek, tau rai-henek hotu tiha, i depois ita taka. Ita taka mak foin ita taka ho, por ezemplu, hanesan daudaun ke ha'u-nia kotuk, ke iha ne'e hela, ita taka ho kaleen ruma, para depois atu asegura bokon labele kona. Sasán sira be ita hatama ona atu fó han fali ne'e, ami mak hasai osan rasik. Bá fó han, hola manu-tolun mós ami, por ezemplu, bá be naran sá hola pulsa atu be liga eletrisidade ne'e, supa bee ne'e mós ami. Dezafiu barak, la halimar. Ida-ne'e hotu, i depois be fatin sira-ne'e mós ladún seguru. I dala barak buat ne'e ne'e ruang gerak la di'ak, tuir loos ne'e ita tau iha tanke ida ke tenke di'ak. Ou be tenke tau keramik, ne'e. Ida-ne'e ne'e nia kroat. Entaun nia tokik sira-ne'e ne'e, nia be oan sira-ne'e, dala ruma xoke buat sira-ne'e be raan, be bele mate. Tan ida-ne'e mak ita naran sá, ida-ne'e mak dezafiu boot kuandu bainhira ita atu hakiak lenuk ne'e. Kolen demais, só bainhira ita tau ona be ne'e, fatin ne'ebé ki'ikoan ona. La'ós ida, dala ruma knuuk ida de'it, ne'e ita tenke ser, ita tenke fahe ba tolu. Iha fatin tolu kala. Tanba nia ruang gerak la di'ak. Dala ruma sira bele han malu, i nia la... Hanesan buat ida espasu laiha ba nia atu naran sá halai ba mai. Entaun kuandu bainhira ita tau iha tanke, ida-ne'e nia di'ak mak ida-ne'e. Nia di'ak mak nia bele halai ba halai mai. Mas ida fali mak, ida-ne'e ha'u tenke bomba bee. Bomba bee ne'e, la'ós bee naran bomba ne'e, ne'e han enerjia, ne'e tenke liga ba eletrisidade. Mak foin bee, bomba tasi bee ne'e sai mai. Sai mai ne'e, mas tenke troka beibeik. Ne'e mak ha'u hanoin, karik bele ne'e mak bele investe tinan ida dala ida. Tanba ne'e ne'e tinan ida dala ida ka lae. Iha fulan neen hitu nia laran, mais ou menos hanesan ne'e. Ita kuandu ka iha kuak mak sira lori. Padahal rai ita sasán ne'e laran. Mai tinggal ema tuur, fakar de'it, mak ne'e, ó hasemus dehan ami moris la di'ak, ami osan laiha atu hola ikan. Nah, tan buat sira-ne'e hotu mak ha'u hanoin governu sentrál ne'e iha devér morál atu tau atensaun ba sasán sira-ne'e.